En aūktan garban, be mēri ezze stawīdan zentlisnan ēitwei en aūktan garban, be sta zentli, kāi aulaūtwei. Ēitwei en aūktan garban zentli aulaūtwei. Sta zentli, kāi zmānins turri enēitwei en subban garban, stwen ēntrai, be buwīntwei en kitsmu swētu, ikāigi en aūktasmu garbu ast kitan swētan, pazemmiskan, buwīntwei pa zemmi. Be sta ast tēt, kāi iz aīnan pāusan mes bilāimai ezze stan, kāi sta ast spārts aūktan, iz kitan pāusan bilāimai ezze stan, kāi sta ast zemmai. Jā, enēitwei en garban.